कई भी हो। कई, मूं कई कई रो। हाँ। कि जैसे मतलब अगर आदमी काम रे हिसाब थी, हाँ। तो नाम राखा के? तो? मनी हिसाब थी अपना काम रे कारूबा कोनी? हाँ। तो कारूबा। हाँ। एक वी मदनदा। हाँ। एक वी गोरधनदा। हाँ। ने एक वी राजूबा। हाँ, हाँ। वणा सबरो नाम है नी? गलत राखी मेल्यो। वणा नाम रायचंद वेणु चाहिए। रायचंद का? रायचंद वेणु चाहिए वणा नाम। पण का, कई व्यू कई? हाँ? अरे भटा कई री बाई के तो। मूं खेत में सोयाबीन वाई रो वा, 9560। हाँ। तो मने कई कई रा? कई? कौन कौन है? 1040 वाव। एक कई रू कौन है वो, 365 वाव। ने एक कई री मारे तो वा कारी फरियर वाव। अरे मारे जोर मारे आयो, बिजारो पर कई भाव, वणा मालूम है कोनी? घणो भाव है यार, अबार तो। या जी, मूं मारे हिसाब थी कई वाऊं यार। सही है। भी पून नांगरी करो, एक पून। हाँ, एक पून भी मारे मारे तो। तू मार फालतू नेतागिरी करे, फालतू। मने कई रा या वाव, ना वाव। हाँ, यार, बात ही सही। वैसे आ रही, एक लटरी दवाई। मैं कीधु ठीक है, ठावा ठावा पर मौसम पंते आ जाओ और कई। हाँ, सही है। आपरी मर्जी पड़ा वा वाओ। मूं जाई रो खेत वाव, अगर मली गया के? हाँ। तो एक लट है, एनो नाम गंगाराम। हाँ। एक दऊंगा के, तो धोती खड़ देगा नी, जी के ना। मूं कई कई रो, रास्ता में दा, मूं कोई उमर रो लिहाज कन बैठो, और कई नी। हाँ यार। ये एक मोर ना मार ऊपर कई है यार। तो खोपड़ोस खराब करी मेल्यो मारो यार। तो अबार वाया सोयाबीन? हाँ, एक में अपना मगराब जो है के? हाँ। वणे में आयो। आए खारी आड़ी जो है ना, हाँ। अबार जाए रो हवान। तो वहाँ कसी वाई? वहाँ अपने कारी फरिया का मगरे। ने यहाँ? यहाँ मूं सोची रो के वा 9560 वाई दां यार। अरे यार, मारी राय मानो नी, तो यहाँ भी कारी फरिया री वाओ, कारण कि यहाँ गिल्लू ज्यादा है। ये नी रास्ता में दा? ओए। हाँ। ये लट मोर पे खाओगा देखा? अरे, नी, नी, नी। अरे, थे सही हो, यहाँ भी थे कई रा वाज वाव। हाँ, यूं। जरूरत नी कारी फरिया। यूं है क्या? हाँ, मैं यूं नी बुलाया, मैं क्या मने को, कसी वहाँ सोयाबीन, मने बता दो। ठीक है यार, हाँ। थे सही हो यार। नहीं, ये लट हो गए, 6 फीट रो है। लबरो भी है, 2.5-3 किलो। आई रास्ता में समझ में? अरे नी, नी, नी। थाणु जसु घर के न थाणु मन करे वा सोयाबीन वाओ यार। ये, हाँ। काका बिजवारो मारो, हाँ। खेत मारू, पैसा मूं दे ट्रैक्टर वाला ने। थे कौन लाडा री बुआ बीच में? फालतू का गाड़ मांगने का जरूरत नहीं है। हाँ, मने राय दे रहा है। फालतू का रायचंद नहीं मांग। आई समझ में? ठीक। वही थाणु काम। निकलो दे। निकलो यार, थे फालतू दिमाग मत खराब करो। खराब कर मेली यार। अबे आओ, एक बार मातो नहीं फोड़ लगो ना, लटती है। मारा बेटा, मने राय दे रहा यार। अरे, तो टीका ये बिजारो, अभी ये रखमा, रखमा में यार, कई भाव बिजारो। अपना जेब नहीं है वरना तो फटिन दो भाई, ये मन का ही रखा है, भैया। का? अबे कई है? अरे, यूं पूछ रहो तो गाड़ी कद ला? अरे, अबार ली, देखा तो काम पड़ती है, गाड़ी लेनी पड़े। कसी कंपनी री है? या हीरो होंडा है, देखा? हीरो होंडा? हाँ। अरे, म्हारा हिसाब थी तो नी थे, बजाज ही लाता था और डिस्कवर। वा एवरेज भी बढ़िया देती, झकास गाड़ी थी यार, वा। भैया, हाँ? हाँ, झकास गाड़ी थी, है ना? लट पकड़ो एकदम। पकड़ लो फटाफट। वैसे डिस्कवर क्या? हाँ, डिस्कवर। अरे, डिस्कवर बड़ी, वो 150 मॉडल। हाँ, वाह, अरे, वाह। 150 सीसी इंजन वाली है ना? हाँ। लट दो तक है।